Da roça não é nada simples. Na verdade, existem grandes desafios para que o agricultor familiar possa produzir, sustentar a sua família e se manter financeiramente. No município de Santa Maria do Herval, em uma propriedade do interior da localidade de Padre Eterno Ilges, um casal de agricultores aposentados ainda mantém as antigas tradições e, para trabalhar, fazem uso da sua carroça e junta de bois na lida diária. Esse aqui é meu trator. Ah, esse aqui já sete junta de boi assim. Sempre trabalho com boi. Der kann statt in die Mitte reingehen, auch eine Bank. Ja. Aber ja, wenn er will, der Ochs hat Gewehr. Gerade wenn will Frau, die reißt ihm auch aus. Os animais são tratados com todo o respeito e com todo o cuidado necessário, sem sofrer maus-tratos e tampouco sem trabalhar excessivamente. Nós acompanhamos um pouco do trabalho da Dona Maria e do seu Alceu Murrofo. E lá vamos nós, seguindo eles enquanto vão para a roça. E você, vem com a gente. Hola, hau mal. Ja. Rüber. Schon was planzt du jetzt da? Milje, Bohnen, Kartoffeln, Maniok. Ja, viel kann man nicht, dann wäre nichts mehr los. Aber die Walzen haben es geschlachtet. Aber kein Fleisch mehr. Und der schafft gern in der Plantage? Ja? Ja. Das ist schon was anderes, schön fahren. Na, jetzt nicht mehr. Oder? Das ist noch schön, ja. Was für ein ist das da, einjährig? Hier. Hier gibt es keine zwei, die tut ja faul. Schade, dass man so früh alt gibt, gell? Ja, ist immer noch schön, immer kommen die Eltern, muss man aufkommen lassen. Der tut auch immer noch gern Ware schaffen, gell? Ja, ja. Das ist unser Weg an der Rost. Separado vai começar a gente. Não adianta. Muita gente para, vem problema. Muita gente senta, olha Face, TV, isso não adianta. Precisa, ó, meu boi tá bonito. Eu já há 15 anos não compro carne. Ó, precisa tratar. Não vem de graça, né? Du brauchst die Ochse gar nicht schenne. Direkt. Não precisa chicote, nada, hein? Jetzt haben wir unseren Maniok. Jetzt tun wir uns Brühen, schau, dann trinken wir Tee.